Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwaya. Vyokele. Ndimba de gatomenanga nte lafana na yenianga. Yenianga. Dila ndimba de gatomenanga nte lafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno kwa yeno onsono nkangu wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkundi eno. Maria Masamba, ngizidi diaka mu lumbu kia unu, mwamu kimvuka kieto, vava nsanda, va tuvwandilanga unu kia lumingu, mu nkokela yayi, mu mpimpa yayi, konso ntangwa ina obakamene olanda e moko kiaki, ngizidi diaka mpasi vo twamokena kaka muna ndinga eto ya Kikongo, ingeta, una ntoma zolanga ovovela vo kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Ngunga eto ifwene, ina tuvwandanga vava nsi a nsanda, mpasi vo twamokenena ya Kikongo. Muna Facebook tulutilanga muna kimvuka kia Malongi ma Kikongo. Mu YouTube tuna lutila muna kimvuka kia nkumbu a Kikongo Talk Show. Mwa muna tulutilanga, idina vo unu kia lumingu twatoma vavula e wola imosi mpasi vo twamokenenanga muna ndinga ya nsi eto, muna ndinga eto, muna ndinga ya nkaka zeto. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Nlele a sompa ke utomenanga makinu ko, idina vo, kina vo e Kikongo ndinga eto i nlele wa yeto mosi, tufwete vovanga e ndinga eto. Idina vo ngizidi diaka mu lumbu kia unu mpasi vo twamokena. Idina vo kiambote kieno, kiambote kieno, konso vana wina, konso ntangwa olanda e moko kiaki, mono ndwayu iluvene kiambote kieno, nkumbu ame Maria Masamba, kwa konso nduna obaka e mpwasikila ya kundanda nkumbu antete, i nkumbu ame yoyo. Idina vo tuna kaka vava muna ndinga eto ya Kikongo. Kansi kikalanga mpe mono mosi ko mwamu kimvuka kiaki, vava moko kiaki, ovo vava nsanda, kikalanga mono mosi ko, nzenza kaka tukalanga yani mpasi vo muna mokena e kintwadi mwamu ndinga eto ya Kikongo. Idina vo unu ngwa nkazi ngina yandi, ke nzenza ko mwamu kimvuka kieto vava nsanda, walutila vo kala nkumbu ye nkumbu, unu ovutukidi diaka. Kansi vena wantu beta kutulanda, ovo bekutulanda nkumbu antete, idina vo mvovo ikumvana mpasi vo yani mosi kadisunzula, kavova nkumbu ani, kwe kevwandanga, mpasi vo oyeno, ke lunzeye ko, lwazaya keti nani ngina yani ovava, vava nsanda, tumokena yani mu lumbu kia unu. Kansi ntete yamvana o mvovo vo ikudisunzulwila o ntu a diambu tuvovela mu lumbu kia unu, una vo muna ngunda, ovo ngunda yoyo mvovo wa Kikongo wina, ke mvovo wa Lingala ko, kadi mu Lingala mpe bazeto mauvovele wowo mvovo, kansi Yeto tutavovela muna ngunda ya Kikongo, ngunda isongele vo mpasi. Muna Kikongo kiankaka isongele vo mpasi, dina vo tuvovela muna ngunda ovo muna mpasi za kwaku Mputu. Kwa wantu bana bevwanda ku Mputu kwa yeto, twamana kwenda ovo twamana kwiza ku nsi za kinzenza unu, mpasi tuwanananga zau kwaku nsi za kinzenza, twamana kwiza vwandi, zau zozo tuvovela mpasi vo wantu mpe bazaya vo, o kwaku twayiza ke kwaku ko kwabwila o zulu una bevovelanga ko. Kuna kwayenda ko zulu diabwa, o kwaku zulu ke diabwa ko, i dina vo, i mau mama tumokena o unu, kansi ntete twakota muna ntu a diambu, ivana mvovo kwa ngwankazi, yandi mosi kadisunzula, mpasi vo o nkangu awonsono wazaya nani ngina yandi ovava nsanda, mpasi vo twamokena yandi. Kiambote kiaku ngwankazi. Ntondele, nsang'ame Maria Masamba, kiambote kiaku. Ntondele diaka yuvutula e funda dia matondo, muna kumvana diaka e ndinga mpasi twiza twamokena ovava nsi a nsanda, omu kimvuka kieto. Tumwanginange nsangu zina zisongele kuvuza ndinga eto ya Kikongo. Mbote mpe diaka kwa mpangi ame, o mukuluntu, una koko nima kemonekanga ko, kansi vo yandi ovanga mambu mawonso mpasi yeto tutamokenwa ova fulu kiaki, kuna kwa mukuluntu Mpanzu. Mavimpi mpe kwa yeno awonso luta kutulanda oko oko lwina. Wau se kudisunzula ngo, mono nkumbu ame André da Silva wa Bantu. Ku França nzingilanga, se kolo nzingilanga kwaku kansi, kuna Mbanza Kongo yawutukila, yazingila ko fioti, kansi muna nsi eto wa mfweti vova kuvo i mwana a nza ya mvimba, yazieta mpe kwayingi, kansi kwaku França se kwaku nkalanga, kansi ndinga eto ya Kikongo, kina vo ndinga ya mfunu mfunu, kiavilakana yo ko, ngina yau kaka ya mua, onanga eno mosi tamona keno ko, ndinga kili ya kina. I dina vo ntondele, nsang'ame, muna kumvana diaka mvovo, twenda mokenena mana matadidi kuvo, e mpasi za kwaku Mputu. I dina vo muna yuvu yakwinu kumvana, ina tumokenena mpasi twazaya, osasila kuna ku nkangu, mana tuzingilanga kwaku Mputu. Ntondele. Mvovo kwa nge mina. Ingeta, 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 tutondele kikilu, muna toma kudisunzula. Nanga nkangu awonsono uta kutulanda, batomene landa vo, nkumbu aku babakisi yo, ye kuna ovwandanga. Ye nkwa kweyi, batomene bakisa, i dina vo tutondele kikilu, tufiaukidi, muna toma kudisunzula. Wau muna kota muna ntu a diambu dieto vo, muna ngunda, vo muna mpasi za kwaku Mputu. Kwa yeto, twamana katuka muna nsi zeto, twayiza ku nsi za kinzenza, nsi za mindele. We, kadi o mpangi zeto, wantu twasisa kuna nsi zeto, bebanzikilanga vo, o kwaku yeto twayiza, i kwaku o matuti masotokela. Kuna kwayenda ko zulu diabwa. Wau muna mpovo zaku, ye muna mvula zawonsono vo wende kala koko nsi za kinzenza, weyi, nkia luzingu, luzingu weyi wayantikila o luzingu lwaku, kina walwaka, nkia sumbula, nkia mambu, nkia mpasi wawanana zau, kina walwaka koko nsi ya Falansa kuna ozingila? Mvovo i miaku. Ntondele diaka, yuvutile matondo, e nsang'ame, muna kiuvu kiaku. Muna vova kuvo, e mpangi zeto twasisa kuna Afrika. Wetu twayiza kwaku, twayiza vavila mpe zingu. Zanga kwaku Mputu, tukwizanga kwaku, wantu ankaka bayiza mpasi beza sala, kansi wantu ankaka mpe bayiza mpasi keza sumbele kwa kavutuka, kansi wantu ankaka kalwa kwaku mpe mwene mama nkaka osidi. O muna ayiza kwaku, kiayiza ko mpasi yasala kansi kwiza ayiza kita, ayiza kita mpasi yavutuka. Kansi alwaka kwaku, e mambu mankaka. Muna zingu, muna yantika diambu kwa ka mvovo vava, e zingu kia muntu, vana vawonso muntu kevwandilanga, e zingu mpasi kwandi kilu kikalanga. Olenda kala mpe ku muntu okalanga kuna vata. Kuna vata, vo umolo kwaku kuze una ukwenda sasilwanga mfuta ko mpasi wavate masina, mpasi wavange mpatu. Nanga e mvula kintombo kikwiza inoka mpe, wantu kina bekwenda muna kiana, bekwenda vuzanga e nguba. Onge mpe nanga tasala dia dimosi kukala diau. I dina vo e zingu kia muntu watuzingilanga yeto wantu mpasi kina. Muna kuvovesanga ko mwana, akakele muna vumu kia mamandi ngonde nana. Akivaikanga, o mwana ndiona vo kadididi ko, kafwete wandwa e mbata kuna kwa wantu kuna lopitalo. Mu diambu dia nki? Vo kadididi ko, wafwa kena. I dina vo, o mwana kuti vo kadididi ko, wandwa e mbata. Yayina e mbata ilongi, isongele kilu mpasi kiuda mona. Kadi vo kudididi ko, dila kwa kuna muntu akedilanga, mpasi uta, unata o ntima, diambu dia mpasi uta lutisa. I dina vo mwana kafwete wandwa mpasi kadila, mpasi bazaya kuvo, zingu kena kiau. I dina vo zingu kieto wantu vava nsi a ntangwa, mpasi kikalanga konso fulu, kiakala kwaku Mputu, kiakala kuna vata, kiakala kuna Mbanza Kongo, kiakala kuna Kalu, kiakala kuna Madimba, kiakala kuna Bembe, kiakala kuna Kwilu Futa. E zingu kia muntu mpasi kikalanga. Wau kuna kwa mpangi zeto basala, o kwaku kuna yeto twaiza kwaku, bebanzilanga kuvo, o kwaku, nga kwetu kukalanga e nti, o mono mpe muna kiwa, mwana kete una yabanzikilanga kuvo kilensa kala ku nti ukalanga, ovo nti ya manga, wele, wele vele makalo, bakidi mo zoni masuka muna poshi, nzimbu zazina kwenda sumbila e dimpa. O kwaku Mputu ke kukalanga nti mivaikisanga nzimbu. Vo kusikamene kwaku muna nsuka nsuka, kukube kiozi kia kina kileta kugwanda kikilu ye visi, tamana vo kuta vanga e mpasi, kansi ofwete vaika, mpasi wenda vava e lekwa kina osumbila e madezo ma wana, osumbila e dimpa dia wana. O mono yaiza kwaku, mvu 20 yezole kana nzingilanga kwaku. A yalwaka kwaku, e diambu dia ntete, dina diakala kuvo dia mpasi, ofwete vava baka o nkanda. Muna baka o nkanda, o mundele otomene zaya kuvo ndombe ake kwizanga kwaku, ake kwizilanga nkatu ko, lekwa kezidi vava. Wau olwaka kwaku, ke bekuvana ntete nkanda ko ve, mpasi vo bakidi o nkanda, mbesi wasala e mambu mena ovwidi o mfunu. I dina bekuvovesa vingila ntete ovovo, ovingilanga mpasi wazaya aweyi okotela muna zingu kia kizingilwanga kwaku. Mu diambu e zingu kia kwaku Mputu, i kina tuzingilanga kuna ke mpila kumosi ko. O kwaku otuminwanga e nkanda, obakanga o nkanda, ofwete kwenda mpasi wavana e mvutu. Kansi kuna mavata meto yeto mamomo ke tuna mau. Ke tukalanga kutu e nzila zina zasikila ko. Zina ikala kuvo, Maria Masambe, kuna número kingandi kekalanga, mpasi wiza beta kufidila o nkanda kuvo, kuna identification, wenda vutula kuvo, o nkanda aku, wabebele, wenda osala. I dina vo, olwaka kwaku muna baka ntete o nkanda, mpasi ukalanga. O mono mvu 5 yavanga mpasi yabaka o nkanda. Wau nge una kwaku, ovwende kwaku mvu 5, o una kiaki Facebook, e réseaux sociaux, e nza yayi. Obaka e foto kwaku una, kuna e nkanda, kuna mpe salu ko, obaka e foto, otudi muna Facebook, yau kuna bebanzikila kuvo ndioyo akasidi o, e nzimbu zazala. Ntiani kuna keta velelanga e makaya, una e nzimbu, kinga ke wau ko, mona mpe kutu, ata kutu mpata wau mosi kena wau kwe. O kwaku mono mona ko muntu mpe wele, wele baka o lukalu. Ke kalu ko kansi o lukalu mpasi kenda kuna Paris. Watoma kakata kadi. Watoma kuditula mpe malasi muna nitu. Kansi unkwanza ya i kena ya mpasi kafutena nyovo. E komboyo. Kansi ku Mputu kezingila. Otamona. I dina vo, muna kiuvu kiokio nanga kwayingi kala ngele kansi muna vova kuvo, o kwaku Mputu dia ntete vo lweke, ofwete vava baka o nkanda, muna baka o nkanda mpe, o wau kutu masakidi kutu diaka e mpasi muna baka o nkanda. I dina vo, o mono muna baka o nkanda, mvu 5 yavanga. Bosi iza baka o nkanda, mvavidi e salu, ngiantikidi mpe o sala. O ngiantikanga mpe o sala mpe vana omwena kuvo e mambu kikilu mayantikidi kikilu. Otamona nsang'ame. I dina vo, muna nkotelo ya moko, i vovo kwani mvutulwidi moko. Ele, e mvovo mpasi twenda kuna ntwala e moko kieto. Ntonde. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu muna mpova zaku, ovo muna mvutu zaku. I wau kikilu, vo lweke vana fulu e kingana kivovelwanga vo: Vo lweke vana vata, omwene vo kulu lumonso beta kinina, nge mpe landa kuna lumonso. Vo mwene batelama bena, nge mpe kala watelama. Vo bafonga bena, nge mpe ofwete fonga. I dina vo. Otomene vova kwau kikilu, vo lweke ovava vata diangani, fwete vava ntete e papela yayina, ovo o nkanda wauna ukusikidisila, ukutula vo wakala ye luve lwa vanga mpe o mambu mankaka vana vata diadina, i dina vo. Kwa mpangi zeto, takudikile bidiambu vo, kwa mpangi zeto, ke lulani nge ko vo, omwa mu nsinga mieto vo, yani mundele katuvaikisile nsinga miami, Facebook, YouTube, Instagram, nki diaka, WhatsApp, e mio nsinga miawonsono kaka vo, vo muntu otudidi e kini kiani vo vetele bifoto biani omwa muna, atoma sikila kadi nge vo, yani kikilu kwa kuna, kuna matuti kuke vwanda kadi, ke makadilanga wau una ko, kuna kwayenda ko zulu diabwa, e nzo kulekanga ko, kuzeye vana venokanga ko, i dina vo, i wowo, mungwa nkazi ndwandele kavovele kikilu, maludi mena, i dina vo, tuna kaka vava, muna ntu a diambu dieto vo, mpasi za kwaku Mputu. Mpasi za kwaku Mputu kadi o wantu, ovo wantu mpangi zeto akundi twasisa kuna nsi zeto, kuna mavata meto, bebanzikilanga vo Mputu biawonsono bia bofo bivanwanga kwaku. Wau vo lenda kutusasila ntete e mpasi kikilu tumonanga kwaku nsi za Mputu za kinzenza, muna biawonsono tufitanga, biawonsono ke tuna, vo kondelo, kuna vana okwenda ko vo wenda kuna luyalu vo, nanga kwa kuna ufwete kwenda vo lunsompeka e nzimbu. Kansi vo kondelo kwa kuna ko ye mfinangani ko kuna kwa kwe muntu ko okusompeka. Wau vo lenda kutusasila mpe e ko ndambu yoyo. Mpasi vo mpangi zeto batoma bakisa, o kwaku lekwa yonso sumba tusumbanga. Yantikila muna maza te mwawonsono, yawonsono kwa fitilwa ifitilwa. Olenda kutusasila ntete. Wau nge yo vwende kala mvu 20 ye zole. Weyi olenda kutuvovesa? Ntondele diaka nsang'ame, bosi yasasila diaka dio, disongele ko vo muna zingu keti tuzingilanga kwaku ye nzimbu zina tubakanga muna salu, vena wantu ankaka mpe miolo. Kwaku Mputu ndonga bena miolo, ke bezolanga osala ko. Ekuma ko, aku kiele, vindumuka ni ke vindumuka kuna mfulu. Bana bena yo nkanda bekalanga kuvo oluyalu kubavananga o mwana mpata, una belenda zingila muna lumbu yawonso. Kansi nzimbu zazina mpe ke zikalanga ni nzimbu za sikila kani. Olenda zinga kwaku kansi muna kimuntu, muna kimwana yakala, nanga ke diambu dia unsongi ko. Wakuna kwa wantu besalanga, muna nsi diwa usala kama nsalanga. Wo sadidi, vena wantu ankaka mpe unu kiaki zingu kisakidi mpasi. Omuntu mpila katoma zinga, kafeti kala muna salu yole ovo itatu. Wa obakidi e nzimbu, okwaku Mputu, tulenda baka kwa nzimbu, tulenda baka e mfutilu wa muntu, ino kwaku France etu zingilanga, kuna Inglaterra kize, kuna Alemanha mpe kize, kansi kwaku France kitavula kuna Portugal, tezo kia 700, 500 euro bebaka. Wa obakidi 1200 o 1500 euro, obakidi o mfutilu yo, ofeti futa e nzimbu zina za nzo, ofutidi e maza, ofutidi e minda, ofutidi e gaz, ofutidi e e mpaku za nzo, mpaku zizole za nzo, ofeti futa e mpaku za nzo, ofeti futa, o wana kuna sikola bedila mpe ofeti futa, vo kalu una diau, ofeti tula e maza mena otula muna kalu, mpe diatila muna kalu, katukila kuna nzo yo kuna salu. Yandi kalu diodio mpe ke diaka, ofeti tula mpe e seguro, ina tubokelanga seguro, en français, l'assurance. Kuna mavata meto, e mama onso kitatanga neti e nzo vo una e nzo kule, nsa fukulu ke futilwanga seguro ko, l'assurance. E wana mpe kuna sikola mpe ke futilwanga mama onso, kansi kwaku Mputu, mama onso momo ofeti futa. I dina vo, o muntu akabakidi o mpata wauna, owe nzimbu zina kabakidi kuna salu. Ake futa e nzimbu zazina zawonso muna kasidi atalile kwa kimosi ko. Ake sumba e madia kuna nzo kasidi atalile kwa kimosi ko. O muntu muna mpe 50 euro kasidi yau, muna 100 euro kasidi yau muna poche mpasi kamanisina e ngonde. Kansi kwaku, muna nsiku mia kuna nzo zazina kuna ibokelwanga ko banki, ko banku, kuna tulundanga nzimbu, bevananga o muntu o luve, wakala e fimwana fia découvert. Découvert yayina nzimbu o banku kiaku kekudevesa mpasi wamanisina e ngonde. Kansi nzimbu zazina, e salário yaku ina ikwiza, diako o salaire yaku ina ikwiza, ofeti yo vutula e nzimbu zazina. I dina vo, okwaku Mputu etu tuvwandanga, ulenda kala kuvo muntu ubakidi e yini, owe foto andi a nzo andi ya mbote mbote, ya mfunu, una yekala. Kansi o wantu e mfuka zavava zina vana laka. Mu diambu dia nki? O mundele wavana kwandi e mpwasika kwa muntu mpasi wazinga e zingu, kansi zingu kozinganga kia mfuka. Ofwanga donc e mfuka za kuna za. Donc mwana mpe ke wutukanga mpe una muna vumu kia mama ani, kansi mwana ya nonde ka mfuka ke kwizanga mpe okotele diaka muna mfuka zazina. I dina vo e zingu kwaku Mputu kwa yeto wantu, i kina kikilu, uno wantu bebanzikilanga kuvo okwaku o luzingu neti lwambote, o luzingu lwambote lwina muna vova kuvo tuna ye nlongo, wele kuna lupitalu vena e nlongo, o wana bena tanga e sikola. Kansi mana matadidi kuvo e mama nzimbu, okwaku e nzimbu kwaku Mputu mpasi zina. Kuna vata kutu, tulenda kala kuvo una yo lupangu lwaku, kuna lupangu ulenda kuna mpe, ata kutu lumantu lwaku vana konko, ulenda kuna mpe ntimi yaku mia madioko, ovulele kwa yankaka mpe ina ikufu kala kuvo nianza, usumba nianza, kwe nianza zina kuna nkati ka nzo kwa usumbila, kansi kwaku Mputu kwaku. Vo una e nzo ina ya mpe ena ya nsi ya yanda, ulenda kala e fintoto mia, kansi ke wantu awonso ko kwaku Mputu bezingilanga muna fulu ya mpila yayina ko, wantu bezingilanga ka e nzo za nani, ovo za étage, o prédio, tulenda kuvova. Então, muna zingila muna nzo za mpila yayina, kulenda kala ye fulu ko vana ulenda kunina e nianza, ovo lumantu, mpasi zakala kuvo wakala ye fimpwasika vana ulenda bakilanga lumantu lwaku. I dina vo e zingu kwaku Mputu kikilu mpasi kina, kwa yeno kuta kutulanda kuna vata, kuna Angola, kuna Gabão, kuna África, kilenda vova kuna América, mu diambu kuna América, yau mpe bazayidi kuvo e zingu kia kwaku Mputu mpasi kikilu kina. Utamona e nsang'ame. Donc, ivutulwidi e mvovo miaku, ntondele. Ingeta, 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 tutondele kikilu, i wo ovovele e zingu kwaku Mputu mpasi kikilu kina. Kwa yeno mpangi zeto, kwa yeno ngudi zeto, mase meto, kundi yeto, Nanu Gonçalves. Ingeta mbuta Gonçalves, luna vovo ingeta. Tondele. Kiambote kiaku mbuta Gonçalves. Kiambote kiaku, mpangi ame. I dina. Kiambote kiaku mbuta Mayingi. I dina vo, yo mbuta Ndwandele kavovele vo, o luzingu kwaku Mputu, mpasi mpe lwina, vo kuvavidi ko, vo kuvaikidi ko, kuna mpe vana bakila e nzimbu wasumbila kani nkase zazi ko watula vana tiya mpasi wafukusa, o wana mpe badia okwaku, nsi za kinzenza, yawonsono fitilwa, ifitilwanga. I dina vo, kwa yeno mpangi zeto luta kutulanda, o ntu a diambu tuta vovela, muna ngunda za kwaku Mputu ovo muna mpasi za kwaku Mputu. Ii, kwaku Mputu mpe, mpasi kwani kikilu zina ko. Wau mbuta Ndwandele kize ko, kwa yeno koko, vo lenda kutuvovesa ngatu, mpangi zeto bebanzikilanga vo, kwaku nsi za mindele, ntangu zawonso kaka kiese, kiese, mayangi, mayangi. Alô? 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 Ya, kiambote kieno, Nengwa Masamba, kiambote, Papa André da Silva wa bantu. Kiambote kia, kiambote kia kampanya. Na mokenanga. Kiuvu nzolele kiuvula kizeye ko kani vo ina toma kuwa kakana. Nzako kuwa. Ingeta, ingeta, tuta kugwa kikilu, toma vova kwaku. Ya, ya, ntondele. E kiuvu kiame yadi vava yuvula, yani mosi mpe o mbuta André da Silva wa bantu, kudi vani nenge vani kale mvutu kuna kayandi. E kuma, moko na moke nangu unu, mpasi, mpasi oku Mputu. Ovo omona kiuvu kiame mpasi oku Mputu, ovo ovanza. Kansi, e kiaki kiuvu, yani mosi kuna kayantikidi vani ninge vandikala vo e mvutu. Zavo, koma kaka yandi kwiza koma ko. Eto wantu, e kiaki zingu tuzinga, nge zingu kia muntu, e lekwa yawonso sangi kwenda, o mpasi yo kiese, vo kevena mpasi ko, kevalendi kala kiese ko. Ngeta. Seva ko kulendi dila ko. Vo kevena Nzambi ko, kevalendi kala ntantu ko. Mama mawonso, vo kuleka ko kulendi sikama ko, vo kuvwanda ko kulendi telama ko. E lekwa yawonso ngiole, ngiole, e lekwa yawonso tufeti tambulwilanga. Tufeti kala ye consciência vo ya e lekwa mu zingu kieto ivwidi. Yeto mosi tufeti zanga vo wetu kala diati ya e lekwa, kuma yani e lekwa tazola, talembi zola. Iwawa o Nzambi a Mpungu kuna vangila e nza andi. Kansi, kiaki kiuvu kiame, wavo, ovenenge ko kaka e mvutu kuna yantikidi kiaku. Zavo kuna tuku kwiza, nge mosi kwaku ozola ko. E mpasi una vovelanga, oku Mputu ovo ovanza, ntondele, mvutu di e mvovo. Ntondele. Mbuta Mayingi. Ntondele, mbuta Mayingi. E nsanga ame, bana bevovanga etu vo, okwaku kukiese kaka tukalanga, mpasi wavana nani ove kiuvu kiaku, bosi sangisa mpe diaka mana matuka vovanga o mpangi Mayingi. O mbuta Mayingi. Ingeta, i wau kadi, una ntuka vovanga vo, okwaku Mputu, oko o mpangi zeto bebanzikilanga vo okwaku Mputu, makiese kaka mekalanga ko, mu mayangi kaka mekalanga ko. Vo lenda kutuvovesa, kizeye ko o ngeye koko Falansa okalanga, kansi okwaku mono Brasil nkalanga, nze kubamona, bana bebokelelwanga muna nkutu vo meninos de rua, okwaku kutu mono kibatoma monanga meninos ko, mas senhores de rua. O muna Mputu bebokelelwanga vo pessoas com condições de rua. Muna Kikongo wantu benena ye. Weyi kutu tete ovovela muna Kikongo? Wantu bana bezingilanga muna nzila. Ke bena ye nzo ko. Yenu koko ko Falansa, bekalanga, ou ke bekalanga? Tondele kwame nsanga ame, kiuvu kiaku ovene, nanga i momo mpe o mpangi eto Mayingi tuka vovanga, kuvo e mpasi za kwaku France, o za kwaku Mputu, o e mpasi za vava nza. O mono, ntete ngiza kwaku Mputu, yazaya kuvo kwaku Mputu mpe vana mpe wantu mpe bemonanga mpe e mpasi bena kwa. Mu diambu e mpasi za yeto wantu vava nza zina e fulu kiawonso. Muna filme tumonanga kuvo, ntete kitalanga e filme ake mona kuvo kuna Estados Unidos, e nzo zazina za nda ndala ndala, wantu mona kuvo e minda mia mina muna mikwaminanga, kuvo e zingu kia wantu mpe i una kikwaminanga, nkatu luvunu. Mu diambu mono kala kuna Luanda, yakalanga kuna nani ovo, kuna Mártires de Kifangondo. Mártires de Kifangondo, vana ndambu a gianzala kia ndeke. Vavana gianzala kia ndeke, muna nsungi yayina ke vakalanga mambu ma Facebook ko, unu ko una ye nsamu miawonso mia nza, o nsamu za muna ola. Kuna Mártires de Kifangondo, wantu, i vana kikilu twazayilanga e nsangu, mambu mana milutilanga kwaku Mputu muna nsi za kinzenza. I dina vo mono ntete ngiza kwaku Mputu yazayanga kuvo kwaku Mputu mpe kukalanga ndi o wantu a mpasi. Muna kiuvu kiaku, o kwaku Mputu, o kwaku France tuzingilanga o wantu ndonga, wantu kikilu mindele. Una kikilu mundele, nacionalidade française ou nacionalidade europeia, kansi kuna mbazi kelekanga mu diambu dia nki? E zingu yatekama. Kansi o wantu mona kuvo belekanga kuna mbazi zingu yatekama, ke sia vo ko lau. Ke lau ko, muntu kikilu watanga mpe sikola mpe ina ya mfunu mfunu. Vo wenda yandi wayuvula kikilu mona mpe kuvo fulu kia mfunu kikilu kakala kuna salu. Mona mpe kuna banco kasadila. Kansi o kwaku Mputu diambu dina ko. Una zaya kuvo kwaku, ke mama onso makiese ko. E diambu diodio dikalanga kuvo, dia vambana nkento yakala luvambanene. Ndonga wantu a mindele, o yeto wantu a ndombe kutu, teza fioti kansi mpe, ke vena diambu kikilu diakete ko. Ovambanene yo nkento, omona kikilu e zingu kiaku kitekamene. Mu diambu dia nki? E nzo lwasumba ya ndeva, o kwaku e nzo azitungwa, ke zitungilwanga nze eto ko kuna yeto, kuna vata, kuvo una e nzimbu zaku. Obakidi e nzo, otungidi. Osumbidi e fulu kiaku, yantikidi o tunga e nzo aku nge mosi. O kwaku, ke wau ko mekadilanga e mambu. Muna tunga e nzo kwaku, ofeti kwenda kuna banku kiaku, odevela e nzimbu. Ofutilanga zo mpe muna mvu 15, ovo 20 mia mvu, ofutilanga e nzo yayina. E kalu dia ndeva, mambu mayingi kaka ma ndeva. Wau vo mfuka una zau, vo luvambanene yo nkento, e mfuka zazina ovava kulenda zo futa ko, mona e nzo ibotwelo. Wayantikidi o leka kuna mbazi, e zingu kia muntu kitekamene. I dina vo kwaku France mpe tukalanga e zingu kia yeto wantu ke sia vo ko ele mu lumbu yawonso mu kiese kaka tuzingilanga. Vena wantu ankaka, omona una ye salu bakanga mpe e nzimbu zandi kansi, kina vo e nsi yayi tuzingilanga, wantu bazolele kudisonga, kuvo mono ngina e nzimbu, oyantikidi o futa, okwenda ko mfuka, wele kuna mfuka. E mfuka zisaka, omona, e nzimbu zandi na ke yansi ko baka, kelenda futa e mfuka zazina zawonso kena zau, omona e zingu kia muntu kitekamene. Utamona. I dina vo, okwaku Mputu, e zingu kieto wantu, kena ke sia vo wantu bebanzila kwa kuna vata, kuna Afrika kuvo yeto kwaku, lumbu yawonso kuvo otuma diangu dia kuna kwandi kansi, vena mpe wantu ankaka mpe kwaku Mputu mpe, osikamene mpe muna nsuka mpe, kena ye lekwa kia dia ko, mu diambu dia nki? Futilu ko, futilu ko, futilu ko. Omona mpe nzimbu ke zifwana ko. Wau, muna vuva kwandi kaka, e yitu yeto bekala kuna Afrika. Vo obokele o muntu okwaku, olombele e nzimbu. O muntu vo kena e nzimbu ko, toma zaya kulu kena e nzimbu ko. Vena wantu ankaka bekayanga, vena wantu ankaka ke bekayanga. Kansi olenda lomba mpe e 50 dólar ya mpe lombele mpe kwa muntu, kavene yo ko. O kwaku Mputu vo mwene muntu kaile 50 dólar, toma vova, una e muntu nzola kena yau, kuna kwa mono. Mu diambu o mundele, muna kukaila ata 1 euro yayi, ke diambu dia kete kwe. O mundele tanga ketanga. Mu diambu yeto muna kuvo muntu wakukaile 50 dólar, fi 50 mpe kantwiki. Kansi kwa mundele 50 dólar, nzimbu zayingi. O yeto, e kadilu kieto, ye kadilu kia mindele ke mpila kumosi ko. O mundele ke savo ko, o mwana kakolele wele kwani ulevanga e zingu kiani kuvo, kabakanga e 50 dólar, katwikilanga kwa mama andi muna ngonde, kantwikila e 50 kuna kwa papa andi ke wau ko, yani mpe zingu kiandi kena kiau. Kansi o yeto muna lusansu luna tuna lwau, twasansukila, e nzola yayina ya sadisa e yitu yeto tuna yau. I dina vo muna wantu ankaka bekalanga ye ndendelo, akalendele mwana diambu mpe otwikina wa yitu. Kansi vo mwene kuvo yitu yaku kena ye mpwasikila kuvana ko, akasidi ona kilo, kalendele. Mu diambu e zingu kikilu kwaku Mputu kina, ke kia mpasi ko. Utamona, i dina vo nsanga muna kuvutulila e mvutu mina, zingu kia mpasi kina kwaku Mputu. Vo vele kani ke kia mpasi ko wana tu, bosi bemona vo, e nzimbu, muna nti tukwenda zo kubatilanga, kia mpasi kina. Oh, e zingu mpasi kina ku Mputu. O mundele wavanga e vata diandi, muna savo kuvo, una o mundele kavangila e vata diandi kwaku Mputu, una tuzingilanga. E sistema ya, una va sistema, o système tuzingilanga kwaku Mputu. O yeto, vo tuvutukidi muna kinkulu kieto, kuna Mbanza Kongo, o Rei do Kongo, i una kikilu o wantu bazingilanga. Vo kuna ele kwa kia dia ko, una mpe wantu bana bekusadisa, balenda kuvana o lusadisu mpasi wakalele kwa kia dia. Vo yelele mpe kuna mpe nlongo ko, vene fulu kina mpe kuna bakila mpe nlongo. I dina vo mindele sistema yina baenda yiya kuna kwa yeto baiza yau kwaku. Kansi mpe vo tuvutukidi kaka muna kolo kina, vo fwete mona mpe kuna kwa yeto mpe muna ntangu yina mpe. Wantu mpe bakalanga muna mpasi. Una mona, wanesa kala kuvo ota kwenda kwa kuna salu, kansi lele kwa ino futa. Omwene kuvo e zingu kiaki kuta lenda kudisikidisa kikilu ko. Una mona. I dina vo e zingu, eno luta kutulanda ko e mpangi zeto, zingu ku Mputu kina, kia mpasi kwandi kina, nga muna zunga yawonso, muna konko yawonso, ya nza mvimba. O muna nsidi wau, yakwenda muna Kisela, yakatuka nge Mbanza Kongo, ti kuna Lukunga, ti kuna Kisobana. Ye nsa kwe butu kia me kia nani ovo, kia Kabwenya, ye Masenge. Okwenda nga kute nsunga zawonso, zimene bakuza za minsambu, donc, zimene bakukwata muna nlele. Tamone. Yakwenda mpe kuna Lunda, mpe kwenda nati, kwenda kiti kansi ele kwa muna mvelo tulanga, mpe kumanta kansi kwenda nungu na mvelo tezo kia 60 kilomètres. Ayana bazaidi o Uíge, tuka kuna Songo, ti kuna Uíge, kuna nkati ka Uíge kikilu. Yelekwa muna nunguna muna nani, muna carro de mão, muna pusu-pusu. O kununguna nga e nsaku za luku, ye ngulu vana ntandu. I dina vo e zingu kieto wantu ava nza, mpasi kwani kaka kina. I dina vo, e mvovo, mvutudi muna kwa nge nsanga, ntondele. Ingeta, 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 tutondele, tutondele kikilu muna mvutu zaku, kansi muna vutuka muna kiuvu kia mbuta Mayingi, e ntu a diambu tutavovela, ovo ngunda, muna ngunda za kwaku Mputu, ovo muna mpasi za kwaku Mputu, kadi mambu tutavovela ovo ava mpasi tuzeye wo kwani vo mpasi vava nsi a ntangwa onsono. Mpasi kala zikalanga, kavena fulu ko tulendi vova vo, vo ngele kuna vata kingandi o kwakuna kikilu ngele vunda, kizeye ko nanga kuna nsi a mafwa, kizeye mpe o kwakuna vunda kikilu bekwenda vunda, ovo mpe mpasi zikalanga, kizeye ko, kansi vava nsi a ntangwa tuzingilanga. Konso kia konko, mpasi kala kwani zikalanga, kansi e diambu kikilu tutavovela vo, muna ngunda za kwaku Mputu, ovo muna mpasi za kwaku Mputu, kadi mpangi zeto, ngudi zeto, mase meto, bakundi twasisa kuna mavata meto, yau tutazibula e ntu, bazibula o meso vo, batulanga kala muna ntu miau vo, vo lumbu vo ku Mputu kezidi, kezanga kala muna ntu andi vo, kita kwenda kuna nkiko, va fulu kina kiavuvama ko vo, yadia kaka yo leka, yadia kaka yo leka, mfwete kwenda vava. Fwete zaya vo, o kuna ngita kwenda, mpasi mpe zina ko, vo kivavidi ko, vo kivaikidi ko, kwakala vo kiozi, kwakala vo mvula, kwakala vo mwini. Mfwete vaika mpasi yavava. I dina tutavovela vo mpasi za kwaku Mputu, kadi wantu twasisa kuna mavata meto, bebanzikilanga vo, yeto twaiza kwaku nsi za kinzenze, yeto twaiza kwaku nsi za mindele, yeto kwaku luzingu, mbote mbote kaka lukalanga. Ke wau una ko. Okwaku kutu mono nkalanga vo lumbu kia fitila nzo kifwene kala, vo lutisi kala lumbu kimosi kaka, zayanga vo nzimbu ziantikidi o kudikilwa vana ntandu. Ina bokelelwanga muna Mputu vo juro. Juro muna Kikongo kizeye ko keti weyi tufwete ovovela, kanti kudikila bekudikilanga vana ntandu. I dina vo, ke inanga se kwa yeto ko kwa kuna, ovo lumbu kia fita nzo kifwene kubakidi kwele, mokena mpe mfumu a nzo vo, vingila diaka, mvana diaka kandi lumingu lumosi, bosi kuvana kwaku, ke wau una ko, ni diatilanga. I dina vo, okwaku kikilu Mputu, mpasi kwani kikilu zina vo, kana na vo ko vo, vava nsi a ntangwa onso mpasi zinina, kanti tutasongesa mpangi zeto, ye ngudi zeto, mase meto, bakundi vo, vo ku Mputu lukwiza, lwizanga kala mu ntu mieno, lwazayanga vo, okwaku mpe, ku mvita ngita kwenda. Ku mvita ngita kwenda, ngatu e diambu disoba kaka vo, nkatukidi kuna Angola, kuna Congo, kuna Brazza, kuna Gabon, konso fulu vana okalanga, nkatukidi okwa kuna, osobele kaka e nza, ka e nza ko, osobele kaka e fulu, e vata. Kanti e mpasi, mpila mosi kwani kaka. Ntete kwenda vavi, ntete wadia, vo kuvavidi ko kudia ko. I dina vo, i wau kizeye ko keti mvutwidi kikilu e kiuvu. Kiambote, kiambote kiaku, nengwa Iza Isabel. Kizeye ko keti vutula kikilu e kiuvu kia mbuta Mayingi. Kizeye ko. Mbuta Mayingi kavovele vo, ambuta zeto kuna, ambuta zeto kutu, kuvo, e nzimbu, tadi kia tiya. I wau kikilu, kia tiya kikilu kadi. Mpasi kwani kikilu, i dina vo, kizeye ko keti muna kiuvu kia mbuta Mayingi ntezele o vutula, kanti nanga i wau. Kiambote kiaku, kiambote, ngwankazi Almeida Simão. Una Estados Unidos, mbote zaku, mbote zaku. I dina vo, ngwankazi, vo longi, vo malongi kikilu olendi vana kwa nkangu awonsono wa kuna Afrika, ovo wa yeto Akongo, tuvovanga ndinga Kikongo, tuwanga ndinga Kikongo, bana bena ye mpangi ku nsi za Mputu, nleke, ngudi, se, ntangu zankaka vo nkundi mpe kwandi. Dia unsongi kikilu dikalanga vo muntu kukumbokelanga ko. Kakubokelanga ko muntu, ntangu zankaka nkundi aku vo, mwana aku ankazi vo, nleke aku, muntu kaka ovo nkundi luzayanene, ke toma kubokela-bokelanga ko, kazaya kani kutu o vimpi waku, weyi winina. Ke kubokelanga ko, kanti mbala mosi kaka vo bokele, weyi kaka belandanga vo, umfidisila e nzimbu. Wau, obankaka mpe, vo umfidisidi vana olendele o ngeye. Oyantikidi o vova mpe, o kingandi kutu mwimi. Ke kayanga ko, tala kaka utefi nzimbu kantwikidi. Wau wantu a mpila yo, nkia longi olendi kubavana, kuna kwa yeto tuzingilanga ku nsi za Mputu? Nkia longi kikilu ovo weyi fwete kubavovesa mpasi vo bazibula e ntu miau, bamona kuvo, okwaku e nzimbu ke zitotwanga ko, ke kukalanga mpe o nti ko una umenanga e nzimbu, una tukwenda bakila e nzimbu. Nkia longi una diau? Ntondele diaka nsang'ame muna kumvana o mvovo, nanga ovava nsi a nsanda. Ke tuzolanga ko kuvo tavovela mambu mana matadidi kuvo e mayala. Kansi kota nkota kio, mu diambu dia nki, e mayala, ovo luyalu, oyo luyalu yeto, tuna ye fulu kikilu kina kia mpwena muna kati kwa nkangu muna vana e malongi ovo lusansu kuna kwa nkangu. Oyeto afrikanu, nwe, oyeto afrikanu, fu kiambi tuna kiau, yandi fu kiokio kiambi akwe kituka? Mu diambu nangu mwana muna kati ka nzo vo kamwene o pap'andi una kikadilanga muna kadilu kiandi. Ndonga wana belandanga e mpila kadilu kina kia se, ovo kina kia ngudi. Wau yeto atusidi wau, e mayala meto abasidi wau, ne salu kiau kabekalanga kiau ko, akwe kabekwenda vavilanga e nzimbu zina mpasi badiatisila e nsi zeto, okwaku bekwizanga, bekwiza lombelanga e nzimbu, bezidi deva nzimbu, mpasi nki, mu diambu ke tuna e nzimbu ko, tuzidi deva nzimbu. Wau, muna kadilu kia mpila yoyo, o nkangu mpe bebanzikila kuvo, okwaku kukalanga e nzimbu zina za bofo pio, wantu balesa kuza baka kuvo, zi baka kwani e nzimbu, ke zina mpasi ovo, zi lomba kwani e nzimbu, babakidi bamvene. Kinga o mundele nkwa ngangu. O mundele ake kuvevesanga e nzimbu, e nzimbu zo ke kudevesanga, nge kwa kofuta zo. Ofutidi zo mpe kansi ko kuna ntoto aku ikuna kwenda bakila e lekwa. Idi ina vo, o wantu bekalanga kuvo kolo lwa wana, 20, ngonde 12, ovo 13. Ke luwanana ko, kansi aka bakidi e numero ya telefone ake kubokelanga. Omona kuvo saka vo, mona nsidi a mpasi ngina zau, nesa kuntwikile, kingandi. Wau nge umbokele, kwaku Mputu nkalanga, kuzaidi ntete ko nkia mambu ngita luta kwaku, kana yo nkento kita kwizana, kuketwa bamba na mpe nkento, kita wana nzimbu bevava kuna sikola, o wana mfeti futa nani o kingandi kana tita kundombe nzimbu. Wau kumvovesa mpe muntu kuvo, kina ye nzimbu ko, ovolele o nkanu. Kuvo, yandi ke kaya, kuna Mputu kekalanga, kena ye nzimbu. Kinga, e zingu kia kwaku eto Mputu, kia kwenda futi e fatura. O unu kiaki, mono mvovanga o unu kiaki ngita mona kuvo kuna zunga yeto, kuna vata, mpasi zina ko, ingeta kikilu, mpasi kikilu zina ko, mu diambu dia nki, yandi dola zozo kutu ke zimonekanga ko. Mu diambu dia nki, o unu kiaki, vo tuta moni mambu mita luta kuna vata dieto, yeto mosi kweto mpe tativavila. E mayala meto, yau bativavila mambu kwaku. Mu diambu dia nki kwaku mundele, muna mono mundele kakala kuvo una ye 1000 euros muna posi kwenda zungananga yau. Mpasi, e? E nzimbu kuna banku zilundilwa. Wau yeto kwa kuna, waka, kwa kanga makala kutu nani muntu mosi kwa kizile kwa matanga nani mukumbu. Bankangidi 5000 dollars muna nani kuna, muna, na kutu ke 5000 dollars kuna tapufa. Nzimbu zayingi kaka bakala za. Okanga meno ka polisi. Aka kanga mbangi vudi o ngeye nzimbu ulolo wau uta kwenda zungiza, wekuma. Nga mukevanga, yeto kuna Angola, kutu yo, tudiatilanga e nzimbu. Ndamona. Muna nsi ya ino wantu nda diati e nzimbu, kingandi kimpwetekele wau unu kiaki, e dolare ke zimonekanga, wekuma. Mu diambu kuna kwa mundele, e nzimbu, lekwa kiasumbula, kilenda vana, nani ovo, mfwata da kani muna kati ka, nani ovo, muna kati ka nsi ya wantu. Wau, unu wantu ndokwenda kadilanga kuvo e nzimbu, kwenda lundila muna poche, kwenda lundila kuna nzo. O unu kiaki, didi mona kuvo, e nsi eto ifwata kene crise ikotele. Kansi muna crise mia mina mikotele kuna vata, kina wantu ke beta mona ke nzimbu ko. Vena mpe kwani e mpwasikila, muna manisa e mambu momo kuvo. Una mpe kuna Afrika mpe kwa kuna, nana vo mpasi zina. Otatu masala mpe kwaku e salu mpe, obakidi mpe nzimbu mpe, otomene vwanda kwaku, kuna Afrika kwa kuna. Nana vo mpasi zina kwau. Mu diambu dia nki? O mono yakwenda muna ngonde ya nzole, yakwenda kuna Angola. Ngonde mosi yavangidi ko. Yakuna e nti mia madioko kuna lupangu, nkunini e nsinga mia mbala. Muna lumingu tole kwandi kaka, e makaya ma mangamanga mayantikidi kala o diwa. Otamona? Nana vo kuna Luanda, ngisa va kuna Luanda, muna Luanda, nanku nisa kala e fulu kina kakula. Kansi o wantu na bekalanga muna fulu yankaka. Olenda kala e mpwasikila mpe, ovatidi mpe, o luku lwaku madioko, ovatidi madioko, makolele, oyondekele madioko, ovaikisi nsaku 10 za luku, nsaku 12 za luku. Ntalu kwa kala ona yau? Nzimbu zayingi. Kansi o wantu bebanzikilanga kuvo kwaku Mputu, kwaku e nzimbu zisotokelanga muna nani ovo, ke wau ko ve. E mayala meto bafeti ziula kikilu, bafeti vana o lusansu, ovo e malongi kuna kwa nkangu. Kuvo kwaku Mputu, nana vo. Tuna kweto e lekwa ina yankaka ina yambote, ina kitisa kuvo, o yela, yo tangisa wana kuna sikola. Kansi mana mankaka matadi ku manzi, o muntu olenda kala mpe kuna vata mpe, kuna Kiso banange kalanga, ovo kuna Kwilu Futa, ovo kuna Sanza Pombo kwa kuna mpe, okunini mpe madezo mandi mavaikidi ye mbika, otekele mpe obakidi mpe nzimbu zina zafwana mpe muntu mpe otomene zinga e zingu. Wau muna vuva mpe wanika muna kadilu kiokio kia mayala meto. O unu wantu bemonanga kuvo petróleo kaka, petróleo. Vena e lekwa yankaka ina tuna yau kuna mavata ilutidi petróleo muna ntalu. Lekwa kaka nsonekene yo vava muna kuvana kaka e ndambu a nani ovo. Tukala kuna vata dieto tuna e nkaziwa. E nkaziwa kuna vata, mina kuna, kansi o wantu bekwenda kuninga minti yo mosi vana mosi kuna, kansi kwaku, o mundele. Wenda giuvula eti e ndambu a nani ovo kopo dia nkaziwa, ntalu kwa ditekelwanga 1 kilo a nkaziwa kwaku. Ntalu zayingi. E kilo kia nkaziwa kwaku kananga é mais de 10 euros 1 kilo de nkaziwa. Vo tutudi muna grosso kwaku tuna ye zandu dina dibokelwanga vo Rungis, o kwaku Paris ditekamenanga. Wantu awonso, nani ovo, e nkiti miawonso, mina mia mpwena mpwena, i kuna bekwenda sumbilanga e lekwa. quilo muna 7 euros, 1 quilo ya nkaziwa. 1 quilo, 7 euros. Wau, 1 barril de petróleo, 1 barril de petróleo pesa 350 quilos. En français, trois cent cinquante kilos. N'est-ce pas? Mas um barril de petróleo custa, hoje em dia subiu, não é? E ita tekama kuna cem dólares ou noventa dólares. Wau, um kilo ya nkaziwa, itekemenanga muna sete euros. Tutula ka 7 euros, bika kutu 5 euros, bofo pitu, kutula e ntalu 5 euros. 5 euros multiplica 350 quilos, são quanto? E mbala za sukadi, kuna Rungis zitekelwanga 1 quilo, 3 euros e 50. Mais barato, 2 euros ou 2 euros e 50. 2 euros multiplicando 350, ou multiplier fois 350. São quanto? É muito dinheiro. Ya kwenda muna kuna Angola, muna ngonde ya nzole. Nkatukidi tuka Luanda twalwaka vana Kashitu. Mu diambu ya lumbu kuna, wakatukidi Luanda, ti kuna Kashitu, beta kuna mankondo. Kansi vo katukidi kuna Kashitu, ti kuna Mbanza Kongo kwa kuna, o ntoto una kudifuila. Kansi okwaku mundele o ntoto, bakaka ka onda vana fulu kuvo wa, watula nsansa aku kuvo wa leka vavana lumbu yole. Bosi mona polisi, bosi kwiza kuvovesa vo fulu kovo wenda, kuna iluve kovo wakala, katuka. Mu diambu dia nki kwa mundele, o ntoto awonso, e fulu awonso, sadilwa kisadilwanga. Wau yeto, o ntoto una kudifuila, kansi okwaku Mputu tumonanga kuvo, i kwaku kuna e nzimbu zina za nani ovo za, awe kutundisa vova. E nzimbu zina za nsadi sa kadi kwensa ngani. Nkia nzimbu? Dinheiro fácil. Dinheiro fácil. Okwaku bemonanga vo e nzimbu kwaku za bonga kaka yo kwenda. Nguvu. Utamona. Kansi, vo bakidi kuvo te, e tuni kia kuna, tuka kuna Kashitu, yakuna nani, kuna Mbrizeto, kwa kuna, olutidi e nani ovo, Nzeto. E futa, talanga to ulolo. Nanga kutu Nzambi, kutu nanga tuka kavangila, kutu e nza yayi, kutu nanga kubatula kani muntu malu. Kansi o ntoto kwa mundele, o ntoto nzimbu uvana. Muna vana kwani kaka e nani ovo, o Israel, o ntoto, vata dimosi dia fioti. Israel, vata dia fioti, kansi okwaku tumonanga okwaku Mputu, wenda muna maloja mawonso kwenda kwananga, produto za Israel. Mankondo, savoka za Israel. E savoka zake zikala kutu ntomo ko. Mono dianga zo, zikala kani ntomo ko. Kansi tutalanga tuna e masavoka mana mampwena-mpwena kwa kuna. 1 quilo de abacate, dia savoka, ou avocat, são 5 euros, 7 euros. Vou pedir muna grosso, 2 euros e 50. 2 euros e 50 multiplicando. Só estou a referir no petróleo. Je me réfère, non, je prends juste la référence de pétrole. Não é? 90 dólares, um barril de petróleo que custa 350 quilos. Wau savoka ina zita mana kudifuila kwa kuna, kuna Uíge, kuna Bembe, ovele kuna Kwanza Norte kwa kuna, meta mana kudiwolela kwani. Kansi o wantu beta vovesa kutu crise. Kansi okwaku, vo vangidi 350 quilos ya savoka, nzimbu za bien. Utamona. Wau, o wantu bena koko nzimbu mpasi. Kete crise mina okwaku, aku kata mwena kuvo wantu banesa tinina okwaku Mputu. Nsangu mvana kwa nkangu beta kutulanda, yeto awonso. Nanga luna mona kuvo mana meta kutaluta kwa kuna Ukraine, kwa kuna, kuna Russie, kwa kuna. Ke diambu kaka ko disa dina kuvo, dia yeno wantu beta nwana kwa kuna. Kansi, vana vene diambu, diodio beta nwanina kwa kuna. O kwa kuna kuna Afrika kwa kuna, i kuna metuka. Idi dina vo, o nkangu, tufiti ziula e meso, twakala ye ngindu mina miatoma yindula kaka kuvo, tuna yo ntoto una tulenda sa kunina mpe e lekwa, e nzimbu ke zina kaka ko kwaku Mputu, tubanzikila kuvo e nzimbu za mpasi zina. O muntu kutonesa kala mpe kutu vo wende kwani kuna Afrika, kwa kuna mpe no e zingu kiani kina kiatoma vwanda kikilu. Ke sungula kwa ana bekalanga muna mavata. Vo wele kuna Wambo kwa kuna, munu kuna Kunene kwa kuna wansi ya lwaka. Kuna ye ntoto mina e fulu kia nkaka kuvo unana vo, ngita kwa kuvo, kamena kwa kiuma kwina. Kansi, muna luzolo lwa muntu. Kuna Israel kwa kuna ke bena ye maza kwe, i diana benwaninanga kwa kuna, benwaninanga e Palestina, mu diambu dia nki Israel kena ye maza. Kuna Palestina bekwenda vavilanga e maza. Wau yeto e maza ulolo. Kuna Kunene kwa kuna mpe kuna e maza, kansi balesa ziuna mpe kwani kute nkoko mpe. Mina mibokela kuvo nkoko artificial, baziwidi nkoko mpe, bayantikidi vanga e mpatu kwa kuna, mu diambu kuna Kunene mpe, ntoto mia yengi mina. Kansi, tubanzikilanga kuvo kwaku Mputu, kwaku kuna e nzimbu. O mundele ke vananga muntu nzimbu mu nkatu nkatu kwe, ake kuvananga e nzimbu, mu diambu zaidi akweyi kebakila, kevutula e nzimbu zaina kakaidi. Idi dina vo mpangi zame luta kutulanda, ke lubanzikilanga okwaku Mputu kuvo e mambu mekalanga ko makiese makiese kaka. Ke savo kwa lutalanga e film, o Paris, Paris. Wenda kuna Paris kwa kuna, mona e fulu yankaka mpe kutu olutanga o nzunu kangidi wo. Una bakisa me, idi dina vo nsang'ame, ivutulwidi yake mvovo, tuna lani kaka moko meto, ntondele. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu muna mpovo zaku. Kanana kovo, e ntangu eto ilweki kwani kikilu o kunsuka, se tukwendanga fokola kweto e moko kieto, kansi ntete twafokola, diambu diaka mpe mona yadikudikila kwa mpangi zeto, twasimana sisa kuna nsi zeto vo, kuna mavata meto vo. Konso vana wina, zayaka kunwana, zayaka kuvava, kadi o nsusu kutu, o nsusu, vo kavaikidi ko, vo kavatidi ko, o malu mani o mamana, vo kavatidi ko, kebaka kina kedia ko. I dina mpe o yeto mpe wantu, ke tubundingi kaka vuvu ko, vo mwana kuno ku Mputu, kadi vo bova kwani kala, kadi yani ovangidi kala o mayingi muna zingu, wau ntangu ani ya vunda, yau yo. Kansi vo wakinu yo maza yo menga vo nleke aku, mbuta aku, mwana aku, vo muntu aku, nkundi aku una kuna nsi za Mputu. Ngeye una kuna vata vo, kuna Afrika vo, konso vana wina. Unena ye maza yo menga, nwananga mpe, nwananga mpe, mpasi vo wadibakila mpe nge mosi. Ke lubundingi kaka vuvu kwa yeto ko, kadi obundange vuvu vo, o ku nsuka ngonde bosi mbaka lwaka mpe kuna nsuka ngonde, o muntu mpe obwididi diake diambu, se katwikidi kwa lelu. I vava na wau, e mbi ikotelanga. O, madi ya kutu mwimi, o, madi ya kutu mvuni. Kadi o mambu ngwananene mau ngeye kuzeye mo ko. Nge utamona kaka kina vo ku Mputu kena, ku nsi za mindele kena, mawonso kwa yani, mabaka kaka, ye kwenda kaka, ke tatanga ko. Yani mawonso makiese, ke wauna ko. Tukadilanga kwa ku Mputu, i dina vo mpasi va fulu kiawonso kikilu zina. Una luta mwene mpasi kuna Afrika, okwaku mpe vene na ye mambu mankaka tumwenenanga kikilu mpasi. Vene na yo wantu ankaka, bena vo batuka mpe kuna Afrika, baiza vavi luzingu ku nsi za mindele, kansi bena leka ovambazi. Bena leka kikilu ovambazi, diambu na nki e zingu kia mpasi kezi gwanana kiau kwaku. I dina vo, nanga i malongi mama ntete vana kwa mpangi zeto, kwa ngudi, kwa mase, kwa bakundi, beta kutulanda mwa mulokole kiaki. I dina vo ntete twafokola kweto, yavana mpe dia ku mvovo kwa mbuta Ndwandele kasunzula e salu kiani kevanganga, ye dimbu kiani kavaikisi, ovo keta vaikisa, kasongesa mpe kwa ndonga onso, no? Muna dimbu kiani kavaikisi, ovo ibokelelwanga muna kimputulukezo marca, muna kifalansa ovo marque, i dina vo, yani mosi kadisunzulila kwani e dimbu kiani keta vaikisa, kia nlele, yeto awonso, no? Kala e mpwasikila vo twasumba, onduna una e mpwasikila vo yasumba, yani ndioyo, yani ovwidi e dimbu kiani, i dina vo tuvingila fioti nanga wele baka mpasi vo kasongesa kwa yeto awonso, no? Ye kasunzula mpe e salu kiani kia yimbila kevanganga, kadi nyimbidi mpe kena, mwana Nkongo, yimbila keyimbilanga, i dina vo tufwete kuntula mpe o moko mpasi e salu kia yeto Akongo mpe kienda okuntwala, e salu kia yeto Akongo kiazayakana nza ya mvimba, i dina vo, o mvovo kwa mbuta Ndwandele kasunzula e milele miani minena e dimbu, yani mosi kavova e dimbu kia nkutu keta vaikisa. Mvovo kwa nge mi. Kafuta nzimbu, ufuta nzimbu, futa kuna Kikongo Talk Show mu diambu. Katumona ina. Kevena diambu. Kevena diambu, kansi munasongesa, lekwa ntete yadivova, munavana e malongi kuna kwa kimama ya kingudi beta kutulanda kwa kuna mavata kwa kuna Afrika, kuna Congo Brazzaville, kuna Angola, kuna Gabon. Ayana bekala nkuvo bateka o lupangu mpasi batwika o mwana ku Mputu. Longi kuluvana, e salu kiafwa kwandi kioko kize kwe, kansi wanta nkaba nsa kumbusa nanga ke wau ko, kansi ke ngindu miambote ko miateka o lupangu luna lukalanga ina wonso mpasi lwatwika o mwana kwa ku Mputu kuvo yandi osinga sadisa e nani ovo e kanda dia mvimba. Ke diambu dia... Ha? Diambu to. Ke diambu diambote. Ke diambu diambote ko. I dina vo i miami nlele nanga e mpembe ya isi avanise nani ovo talanga tu. E miami Wabantu e marca me ya nlele Wabantu. W, Wabantu. Então, luna mona kia kimvwete kiau, kiau kiaki, luna mona mbe. Luna mona. Wabantu, lumwene ke sinsu. E sinsu i kiau kiaki. Wabantu, nlele mia mfunu mfunu, ke kolo kia ingi ko, se mialwaka kwa kuna Angola, kuna Congo Democratic, kuna Congo Brazzaville, ke milwaka ntete ko kansi. Wantu bena mezola kala Wabantu, lumwene mbe. Donc, nlele kikilu mia mfunu mfunu. E lumbu ikwiza, bosi tuvaikise miankaka mina ye nlele mieto mina mivuvulanga kuvo e nlele mi africano. Ye sinsu kieto kina kia makaka, mina mivuvulanga makaka, nlele una wa nsi eto ya Angola. I dina vo ntondele diaka kuna kwa yeno muna kumvana o mvovo, tondele diaka o tata Mpanzu, o nkuluntu, muna kumbokelesa diaka vava, nsansana mpasi tuna vovika Kikongo kieto mu diambu, e salu kia yeto awonso, tuna ku Kongo awonso vovanga e ndinga Kikongo. Tufeti kwenda vovelanga e ndinga eto, tufeti kwenda vovananga mpe e malongi. Mu diambu dia nki, muna nkati ka ndinga, muna yo nkati ka mwanda, muna nkati ka ndinga, muna mpe o lusansu lweto. I dina vo o lusansu lweto kele nso kiambula ko. Tufeti kwenda mokenanga yo wantu muna ziula mpe ngindu mia wantu bena ngindu mia kangama. Tufeti mio kwenda ziulanga vana vakangama ngindu. I dina vo ntondele kuna kwa nsang'ame Masamba, mpangi ame Mayingi utulende, mano Gonçalves, yeno ankaka, mpangi ankaka mvila kene nkumbu kuna Estados Unidos. Ntondele kuna kwa yeno awonso muna kutulanda mu lokola kiaki, e ana mpe besinga landa mpe diaka, kina bebaka mpwashikila, ntondele kikilu kwayingi. Ingeta, ingeta, tulweke kikilu oku mfokolelo a moko kieto, i mono mpe diaka ntondele kwa ngeye ngwa nkazi, Ndwandele da Silva, mono kadi Ndwandele ntoma zolanga kumbokelela muna ndinga eto ya Kikongo. I dina vo itondele muna tambudila e mbokelo zeto, muna kuza mokena yo mono nsanga aku. I dina vo tutondele kikilu, ntondele mpe diaka kwa tata Mpanzu okalanga koko nima, odiatisanga e moko kieto kaku kuna nzila masini. Tondele, tondele, kabuka ndongo kazi vovele. Ingeta, kwa yeno awonso na mpe luta kutulanda, ovo lusinga kuza kutulanda oku nima, tulutondele muna ntangwa lukutuvana muna kutulanda. Kalwendi ko, sita mokena muna pukulu. Kalwendi ko, sita mokena muna pukulu. Ingeta. Diambu wadi vova mutandwani. Ngita vova mpe, ngita kubika mpe nkunga mpe diaka ovaika mu lumbu ikwiza, kina mpe i nyimbidi, nkunga mpe diaka ngita vava yamanisa mpasi, nkunga mbote kikilu, una bokela ngo muna ritmo eto kuna Ngola semba, nkunga mfunu mfunu kikilu. Ingeta. Ingeta, tutondele kikilu, tufiaukidi muna kutulanda, i dina vo yoyo muna lumingu luta kwiza, bosi tukwiza diaka. Kalwendi ko, tutondele. Kalwendi ko, tutondele. Yoyo, yoyo. Tutondele. E kietu kietu, yangani, yangani. Kawau ko, i wau. Bongele meso, mwene. E zibuli matu, uwidi. E konzo dieno.